G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh mvuhˇ haw hk'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Cuˬ ha pa shehˆ shinˉ teˇ shinˉ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ bon lawˬ piˇ ve dawˇ nawˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le htawˇ kaꞈ awˬ liˇ chi ve htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu la taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ pa awˬ ceuˬ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ awˬ pa teˇ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ yuˬ ve awˬ pa tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ pa lehˬ, hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo guiˇ yaꞈ ve pa taw, yaˇ cawˬ laˇ-oˆ tehꞈ yaˇ miˇ haˉ geh lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ maˇ yuˬ te leh chi baˬ piˇ taˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ vuiˬ yuˬ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ paw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e le te leh haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ leh awˬ pa teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te piˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu geh lo awˬ ceˬ te tcuh ve, shu htaꞈ hawˉ caˇ piˇ ve chi hk'e le ve awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ yuˬ ve awˬ pa k'oˆ leh, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ pa pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa geh maˇ g'a chehˇ leh, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ hui geh lo uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a ve hk'a shuˍ, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ shu geh lo maˇ cawˇ daꞈ leh, shu kaꞈ teˇ pawˆ teˇ caˉ haꞈ piˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ hpehꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve tehꞈ, liꞈ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ vuiˬ maˇ yuˬ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa e maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ maˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ca chehˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ pa awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ pon awˬ vuiˬ yuˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh maw chaweh maˇ chehˇ piˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve awˬ pa k'o hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yehˬ k'a hk'aw lo loˍ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ vuiˇ kuiˬ awˬ ti lo k'ai leh kanˉ g'a te ve yoˬ. Hpu shi g'a ca ve yoˬ. Hk'e pa taw, yawˇ maˇ oˬ ve chi a shu yawˇ ve yehˬ k'a leh baˬ taˉ ve pa taw, yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca ve. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lo piˇ kuiˬ piˇ g'a cawˇ ve, haꞈ pehnˇ ve leh haꞈ shaˉ piˇ ve, ga piˇ ve, te piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ piˇ g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ la le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi teˇ awˬ pa awˬ e ve, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve maˇ g'a pa taw uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yehˬ yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, shu aꞈ kaꞈ maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ uiˍ la kuiˬ hk'aw lo hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ kuiˬ hpehꞈ la puiˉ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ pa kaꞈ hk'aˬ hk'e le hpehꞈ puiˉ le k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, 3 chi hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui paw hkuˇ Eˇliˆ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa lehˬ maˇ oˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve pa taw, teˇ hpawˇ lo k'o yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a biˇ maˇ te g'a taˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ cawˬ taˉ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ yehˬ k'a awˬ pon awˬ vuiˬ yuˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ geh awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ pa k'oˆ leh, awˬ ceuˬ nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ pa chi hk'e le ve cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ pa chi hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, yehˬ k'a htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ pa chi teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ shehˍ ma awˬ pon kaꞈ daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve awˬ pa leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ yehˬ k'a hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ g'a ve, awˬ vuiˬ yuˬ piˇ g'a leh, yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, nyi ma kaꞈ g'a sha leh g'a ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi shehˆ maˬ chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'uiˬ cawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ meuˍ ve awˬ nu teˇ maˬ ve awˬ pa chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw g'a k'awꞈ mawˬ ve, yonˍ yeˬ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yonˍ yuˬ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ leh yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ pa htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ pa awˬ nyi te chehˇ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi hk'e le awˬ pa hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa nyiˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ pui teˇ g'aˇ lehˬ a shuˍ le k'oˆ k'o ngaˬ hui Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 21 te leh 20 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw hpawˇ lo te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yaꞈ iˉ luˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chehˇ haˍ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chehˇ sha la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh a tcuhˉ taˍ leh bon lawˬ laˇ k'o, yawˇ yaˇ miˇ lehˬ chehˇ sha la ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo laˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve le. 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, a lawꞈ lawꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ htaꞈ htawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a naˍ mehˉ k'ai ve kaꞈ cawˬ kaˬ lo te taˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yaꞈ iˉ luˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ ve awˬ hoˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ ehˉ suh-oˬ, saˍ laꞈ htaꞈ taˇ te shuˍ shaꞈ piˇ loˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 36 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, taˇ dawˇ haˍ, yonˍ ve tiˉ te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ iˉ luˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh suh taˍ peuˬ ve yaˇ miˇ ehˉ leh chaw teˇ g'uiˬ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ hawˬ chi suh ve maˇ heˆ, mvuhˇ k'aˍ ve k'oˆ leh yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tu piˇ taˍ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi teˇ maˬ geh lo cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve tiˉ te taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chi chehˇ sha la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ pa chi teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ geh lo shiˍ laˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ sehˆ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yawˇ yaˇ miˇ ehˉ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon te leh, chaw kaˬ lo mehˆ sehˆ piˇ leh G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te maˍ piˇ ve, te taˉ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shuˍ awˬ lawn le k'oˆ k'o, ngaˬ hui 1 Raˍsaˍvaˍliꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Raˍsaˍvaˍliꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ pa oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ htawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh k'ai ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ baˬ taˉ ve k'o, yawˇ htawˇ nawˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ baˬ taˉ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve bon yehˬ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ dawˇ cheˆ leh, bon yehˬ lonˉ oˇ ve htaꞈ chi beuꞈ taˍ te k'ai loˬ tehꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ ehˉ chi teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ naˉ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ka shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˆ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve maˇ heˆ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon teˇ caˉ k'awꞈ maˍ piˇ taˉ ve awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi awˬ lawn ehˉ chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa nyiˇ g'aˇ ve nyi ma shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ geh lo chaw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ lawn pui teˇ maˬ hpehꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ taˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hui ceh tiˉ yuˬ k'ai mehˆ leh, yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ, G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ awˬ pon teˇ caˉ meˇ sehˆ piˇ leh shiˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon meˇ sehˆ piˇ g'a taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo na nyi hkawˇ yaw leh dawˇ nyi tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yaꞈ iˉ luˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, miˬguiˬ leh caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ suhˍ awˬ pon awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ nyi co-e ve ngaˬ hui Laˇhuˍ awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, a htoꞈ ma te chehˇ ve a g'a mawˬ le k'o, buˆ puiˉ awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceˬ loꞈ-e leh, buˆ puiˉ awˬ yeˬ kuiˉ ve awˬ ceuˬ hawˉ lo chehˇ leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh nyi hk'aˇ suh leh miˇ yaˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon kaꞈ nyi ma nyiˉ tuˬ awˬ pon te piˇ chehˇ-oˬ laˇ. Chi hk'e ve hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ pawˆ a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui yonˍ ve hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa hpehꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ maˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, k'awꞈ te g'a ve k'awꞈ sheh maˍ k'ai g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ pa chi yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ leh, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha hk'e shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ meˇ sehˆ piˇ taˍ ve a g'a mawˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma teˇ ceuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ meˇ sehˆ piˇ chehˇ le. Buˆ puiˉ ve awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi nyi, awˬ pa teˇ hpaˍ nawˬ hui caˇ ve hk'e le, shuˉ dawˬ fiˍ dawˬ, yaˇ maˆ dawˬ ve awˬ ceuˬ caˇ ve hk'e le, ngaˬ hui paw la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yehˇ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ chaˬ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw kaˬ lo awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw yonˍ leh awˬ g'aˇ uiˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ leh bon yehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yaꞈ iˉ luˆ meˇ sehˆ piˇ-a leh G'uiˬsha shiˍ tuˬ te-a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ ve teꞈ ve co ha a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui meˇ sehˆ piˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ, yawˇ G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, caˉ daꞈ piˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Pa taw ngaˬ hui lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 kaˇ naˉ ehˉ 4 hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ kehˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 kaˇ naˉ ehˉ 4 hk'aw lo, Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Nawˬ hui yaˇ hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai-oˬ. Chaw kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ kaꞈ taˇ te. Nawˬ hui yaˇ hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e le, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ leh a shaꞈ teꞈ taˉ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo maˍ piˇ ceh tiˉ k'o maˇ heˆ te leh, maˍ piˇ leh sheh k'ai-oˬ k'oˆ leh, bvuhꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ ne le Sunday school k'ai chehˇ laˇ, bon hk'awꞈ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ laˇ, bon yehˬ taˆ chehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ laˇ, g'aˇ nuˇ chehˇ laˇ, chi ve htaꞈ chaˬ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui a lo G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e le yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ piˇ ve ceh maˇ leh nyi awˬ pa g'uˇ suhˍ, bon yehˬ k'o kaꞈ awˬ pa g'uˇ suhˍ k'ai ve, bon kanˉ caˉ daꞈ leh hpawnˬ daꞈ k'o awˬ pa g'uˇ suhˍ te maˍ ve, bon leh caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ ceuˬ le awˬ pa g'uˇ suhˍ chi hk'e le te maˍ piˇ ve tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ peu ve maˇ heˆ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh te ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ leh sheh k'ai puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi daꞈ yaꞈ nyi leh, ha lehˬ pyawˬ shaˍ ve awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve chi teˇ nyi teˇ shiˉ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Ca pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a tcuhˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e le awˬ nyi lonˉ uiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ bon uiˍ caˇ mehˍ, awˬ e awˬ nyi awˬ bon uiˍ caˇ k'oˆ leh awˬ ha htawnˍ leh, laiˉ hk'oˆ lo ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'oˆ lo hpehˇ taˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 19 kaˇ naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yawˆ yan ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o kaꞈ na yuˬ ve chi a, ngaˬ hui Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ teˇ leh nyiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa e ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a te tuˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a caˍ g'a taw piˇ tuˬ yoˬ le. Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pa Yaˍkoˆ htaꞈ kaꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh haꞈ shaˉ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te pa taw g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shiˉ maˇ chaweh kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi chi ceh tiˉ maˇ heˆ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ caˍ piˇ taw piˇ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Pa taw awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sheˍ ve awˬ pa cawˬ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ maˇ teꞈ ve awˬ pa cawˬ leh a shaꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ pa leh henˇ yuˬ kuiˬ ve awˬ pa, chiˇ mvuh kuiˬ ve awˬ pa, teˇ g'aˇ le le hk'aw lo a shu yawˇ leh awˬ pa leh caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˍ uiˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve Yaˇ paˍ piˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ awˬ pon haꞈ jaˇ leh piˇ laˇ ve awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ kaꞈ tanˇ leh, G'uiˬsha ve aˉ yaˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ teh taˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ taˉ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ pa hpehꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ ve awˬ pa hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa hpehꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ yonˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ pehˍ piˇ leh, maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ teˇ geh bon lawˬ taˍ veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ha k'aˉ awˬ bon na laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ pa piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui June ha pa shehˆ shiˉ teˇ shiˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ yawˆ yan tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a te chi te lo te ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, te tuˬ awˬ hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ g'a yuˬ taˉ k'ai taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha awˬ pa hpehꞈ tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ leh yawˇ hui yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon te piˇ g'a ve awˬ pa leh maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, awˬ pa hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˆ yan puiˉ leh, awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ haꞈ shaˉ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ ve hk'a shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te puiˉ ve yaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chi a ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ hkawˇ chi a ve yoˬ. A menˬ.